Ну, давайте начнём. Итак, мы начинаем. Фонд «Кристалл». Тамара Алексеевна, она сама скажет, кто такая. Чалахай кӱннең. Минің адым Тамара Алексеевна. Изеннер. Чалахай кӱннең. Мин адым Зинаида Даниловна. Ағбанда чуртапчам. Изеннер. Минің адым Михаил Иванович. Изеннер прайзына. Минің адым Альбина Антоновна. Мин Ағбан городта чуртапчам. Изеннер прайзына. Минің адым Жанна Павловна. Мин Ағбанда чуртапчам. Мин чахсы чирде, Ефремкино аалда тӧреем, чуртаам, ӱгренгем. Изеннер прайзы. Чалахай кӱннең. Мин адым Галина Васильевна. Минің Каспарова Зинаида Васильевна. Чуртапчам Ағбанда. Изеннер прайзына. Минің адым Людмила Павловна. Ағбан чуртапчам. Минің адым Фаина Ивановна Обходова, читіре фамилиям Чатык. Ой, тигірнің чылтызын сана, сайлығ чолынҷа мин парчам итті. Изеннер прайзына. Прайзы чыпыларның директор полып тоғынчам, пазы дирижёр. Изеннер прайзына. Минің адым Ирина. Тӧреем 1970 чылда Знаменка аалда. Изеннер прайзына. Мағаа сірерні кӧрерге уғаа ӧріністіг. Минің адым Светлана. Филармония тоғынчам, тілбекчі пол. Изеннер прайзына. Мин хорыхчам. Мағаа сірерні кӧрерге уғаа ӧріністіг. Минің адым Алина. Мағаа 33 час. Изеннер прайзына. Піс Шоевтер сӧбірезі полчабыс. Ағбанда чуртапчабыс. Минің адым Анжелика. Минің адым Иван. Живой, вот смотрите, да. Изеннер прайзына. Минің адым Ада Николаевна. Мин Рассветте чуртапчам, ӱгретчі полчам. Изеннер прайзына. Минің адым Жумина Антоновна, мин Таштыпта тӧреем 1974 чылда. Изеннер прайзына. Минің адым Юля. Мының алнында апсахтар андағ сурыҷаңнар: син кемнің палазызың? Минің адым Вера Дмитриевна. Мин чуртас тооза Ағбанда чуртапчам. Прайзына изеннер, минің адым Любовь Тохтобина. Мин Хаканың урогы. Ну, норма чох тидір. Ну, пастап сағынчам, чох тіп пирерге. Сергей Александрович, мин чӧргем, чӧрчем пу курста, наверное, пір чыл, пір чыл чарым. Ну, Сергей Александрович пір дее чоохтабаан, что мындағ экзамен полар. Давайте сделаем наше общее фото на сцене. Да, давайте на сцене. Ну и что? Ну и что?